Baik binu manekat alaki, neno i hit taeku ten anbi lasi Mapaloli Nekaf kanal YouTube YKB Uab Meto. Neno i nuan an Usneno in nakan nak, Usneno an fani on abha'et ahunut. Soit an Usneno Keluaran nakan 33, ela 12 talan te ela 17. Ai malak it kius tak ela 14. Usneno nak am nak, of Au uneo ma uhafo ki, henati pah le Au taen ulali neu ki an fani hi ini. Baik binu manekat alaki, Ama Usneno in nek nahunun kit. Neki In manekan le nai le uf kun. Leka hit tamis Usneno In manekan nane. Abalbalat nanepton. Henati In naeku nok kit anbi hit monik neno-neno. An fani on abe'at In nikin nopo ma an tuthae tob Israel. Sekas leka sin poi nako pah Mesir. Neis nako nane on le abe'at In lui sin nok alekanan sin sanat-sanat sin. Leka Abalbalat nahakeb mantaen nok tob Israel. Nako leku nane In nabha'e sin. In le an fani on Usif nabaun on on ate. Ma nem neu pah pinan he an tuthae tob Israel. Ma an fe sin halan natuin In nek nis sin. Sulat aknino an saksi ma naton Abalbalat In manekan neu mansian. Soit a'an knino tabu i amsa an etun kit lasi nane. Abalbalat an lelu nai Musa. Ma hi tek in tak ate Usneno. Ma hi tail Ama an fe In atoen neno neu nai Musa. Ma alekanan tob Israel. Mes neis nako nane, In nahonok sin, In namafo sin neki ni ais ma ni nopel. Ale sa le tob Israel an toti, In fe sin, ela 17. Usneno naklile In manekan le nai le uf neu mansian. Ai malalak it at tebes tak Usneno an nek nis kit, manekan nane an fe kit be'if matanef, he hit amsa taklile lasi nane neu hit aok bian sin. Usi In nek nahunun kit, an fani seun banit neu Usi In manekan nane, hit nek In ma at nek alekanan tuaf le naman an monit nok kit ai hit monit tok sin. Amin. Nekam kaisa... Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.